ترا ایرگا کیا ڈستا؟ ترا کوئی کسے ڈستا کہ مرگا چہ پدا قبرا بندہ تری زندہ چی نوی؟ چی نوی؟ بس۔ کیا ڈستا؟ کیا ڈستا؟ گڑا ما واجہ گڑا مرتا یہ جو زندہ وی۔ نہ، نہ۔ یہ دا چیز زندہ نوی، قبر نے آواز تری زندہ بی۔ ادا نی کیا؟ جان شاہ، شاہ دست ماتی جماعت جدی تنا۔ نہ، نہ، تے دل منگے کہ چی منگ نے؟ میں دل چی منگ نے؟ اللہ اکبر۔ نی کوئی کسی، لگوش، ہاں۔ یہ مخلوق باز ہے، یہ شاد نے۔ استغفر اللہ۔ یک ایک زندگ بیسے چو خبر نے ما۔ ضرور یک ایک شاہدی داتے۔ قرآن دست گئے۔ قرآن من ہے۔ قرآن من ہے۔ قرآن نی زندہ کنگی نی ما چی سے۔ زندہ اللہ کھاں، زندہ اللہ کھاں، تری دوبارہ زندہ کتر چہ موتا پدا، گڑا ہمیشہ زندگی ہے، تری موت چی کہنا۔ ایرگا تے ایمان استیں؟ دیوا، ہمیشہ گڑا زندگی ہے۔ پتہ نہیں۔ بہشتی دو جائے است۔ بہشت دو جائے پتہ ہے۔ بہشت دو جائے ہمیشہ کسی کسی نے دزیے کان، نے زناہے کان، گڑا رو دو بہشتا۔ بہشت تک رو، زندگ بی رو۔ غریبے حقاں بواڑ، گڑا چے بہشت، گڑا بے نی۔ چاچا، زندگ بی رو کہ مرتگ رو؟ ولی مرتگ رو، زندگ پر۔ استغفر اللہ، استغفر۔ کل استغفر اللہ کنے بابا اللہ۔ مرتگ رو، گالوارے نے۔ زندگ پر۔ نی تو گالوارے کنے کم ہو سانی۔ اسی متعلق۔ نی اے پیل، شکول چاچا حق۔ عمرہ تقریباً 60، 70 سال آ چہ زیادہ ہیں۔ لیکن نی اے مڑا نہ شکول کلمہ حق پتہ ہے، نہ نماز پتہ ہے، نہ ہمیشہ زندگی۔ پدا، نہ زندگی ہے پتہ ہے۔ گڑا مار نی اے علاقہ ایرگنے دا کوئی علم نے، کوئی پتہ نے۔ علم آ چہ باز دیر ہیں۔ جا۔ نی قرآن شریف چکا مترا حالا دیا نا۔ ہاں۔ نی ایشا بیگ نے ایشی پس۔ ہاں۔ تھا گوش کسی ڈکرا مارچہ مزانا۔ ہاں۔ من پھر نوک دیتے مالاں چار نگا ماد مال چاری تا پجیا۔ ہیں؟ نیو تو بگا بی سو، نی مک سو۔ ہاں، نی بچی سا مک سو۔ مک گئی تا استے ماما۔ ہاں۔ ما اے گوشا گوں کہ اللہ ہی راہ گریں چی، اللہ ہی راہ۔ ہاں، ما اللہ ہی مقصد راہ است۔ رات ہم ہے، اڑتا۔ دا قبرات رو زیدہ بی بندہ۔ تو سر زندہ۔ زندہ یار بی نا۔ واہ خبر یار۔ ہے، ما زندہ بی تیری چی دیتا۔ نہ، نہ، یہ دنیا نہیں ہے۔ یہ دنیا چی نہیں ہے۔ چیز دیما قیامت ہے، یہ دنیا حساب ایسے۔ کتاب ہے۔ پتہ نہیں دیمی ہے، دیمی دے قیامت، دیما چی ہے، منا یہ چیز ہے۔ دیمی دنیا است کہ نی؟ جانور گشی است، ماچی است۔ گڑا تو تھوشے نہ کہ زندہ چی نی؟ جانور گشی شان دیما راجی است۔